Schaut da vorne, saut der N bel bon domesdì a vo duc tlo dala Lia Mostra d'Ert, plu cunesciuda da vo duc cun l inuem dl Circolo. Per mé iel ncuei n plajëi pudëi prejenté n di particuler, n di speziel. Davia che chësta lia storica cumplësc la bela età de 100 ani. 100 ani, n cumplì di ani turont, per chël à propi l cunsëi dl Circolo ulù mëter su na grupa de lëur y lauré ora per chësta ucajion na publicazion. Na publicazion, n liber che conta de duta la polivalënza che ie unida dant, de duc i anedoc, de duc chëi lecorc de chësta lia che à veramënter dat na gran vivanda a nosta valeda. Ie me nfide a dì che Urtijëi y Gherdëina ne fossa nia chël che i fossa, sce ne ëssa nia dat chësta lia. 100 ani, savon che mëter su na lia ie do la rata saurì, l tleca valguni che à i medemi nteresc y mëter ju n statut, ma mantenì per 100 ani viva na lia, ti dé l fla, chël va mé sce dovia ie l ideal y la pascion de chëi che mët l'ana. Iust ncuei l ulon pa fé tres chël, y tlo toli l'ucajion per saludé nce Fabio Perathoner y duta la grupa de lëur che ie ncuei tlo cun mé, y ëi ie nia mé stai promoteurs, ma danter ëi n iel stai chëi che à scrit articuli, che ie jic a nrescì, y ëi sarà chëi che nes acumpanierà ncuei te chësta sort de viac virtuel per udëi var per var cie pa ie stat che à caraterisà l Circolo. Sci, dl Circolo àn dit truep, àn audì truep. L Circolo, n pue' la coa di rebei, l Circolo, i anticonformisc per definizion. Ma dantaldut ie stat l Circolo na lia che à for cialà y che à for inò de abracé uni forma de cultura, te si eterogeneità. L Circolo ie jit dala scultura ala pitura, dala leteratura ala mujiga, dal teater nchin ala performance, nchin ala degustazion. Sambën si persunajes, chëi che à purtà pea ala scumenciadives, ie stai per la majera pert persunajes che ova zeche da dì, che n pue' sciche la persona dla preistoria a Lascaux y Altamira ulova lascé n sëni, ulova dì: nëus on na minonga, nëus on na minonga sterscia, na minonga che ne jiva nia for a cuer a chëi che povester fajova pert dl establishment. Chëi dl Circolo fova chëi che ulova datrai scuvrì auriteies povester ncompres, auriteies che la massa ne ulova nia spartì. Coche ëis udù, iel da mat rie a cunté la storia dl Circolo, y per chël se ons judà cun chësc liber y dantaldut cun i lecorc de chëi che à pudù viver pea ativamënter chisc ani. Y sce posse mo njunté pro, l ie nteressant, canche te rejones cun chëi che à vivù chisc ani tl Circolo, pona iel for n pue' na sort de ncherscedum te si usc y i uedli ti luj, ajache, coche valguni dij, l Circolo ie stat per trueps na segonda cësa. Povester propi dantaldut te chëi ani, ulache la families ova mo truep mutons, ulache a cësa ne oven nia la puscibltà d'avëi chëla spersa de lidëza per pudëi se sprimer. L Circolo fova na sort de refugium, l fova na sort de coa, ulache n pudova unì, se lascé ora n pue' l mat, dijonsla ënghe, y ulache n pudova dantaldut sperimenté y fà ert. Ma sambën dut chësc, l'idea de n liber, che l ie, muessen se senté dovia, se lauré ora n cunzet, propi per schivé che n vede do a fé dut n mescedoz zënza fil cueciun. Y rujenan de fil cueciun, l ie n fil cueciun che é abadà, pudan cuché ite bele tl liber: l Circolo à for abù la forza de se renuvé. Y l ne n'ie nia mé stat mumënc biei, mumënc saurì. L Circolo à vivù de auc y basc. Ma ala fin iel propi stat chësc sentimënt de lidëza, de individualità y de sperimentazion che l à fat sté for inò n vita. Idea nasciuda dantaldut te na grupa de lëur che à udù a cë Gretl Senoner, che saludon, che on tlo ncuei cun nëus. Y Gretl, povester na prima dumanda a ti: canche n à dant, tlo bën, dan uedli l'idea de fé n tel gran proiet, n tel liber, ulache n muessa mëter verda de nia se desmincé de zachei, de nia se desmincé de n anedot, co ti van pa permez y co fovel pa per te a mëter mpe chësc prim proiet iló? Canche son unida damandeda per judé a dé na man a mëter mpe chësc liber, a scrì chësc liber, pona ei rati riesc dit de sci, ajache son for stata tan apasciuneda. Te chisc mi ani dl Circolo, jiva zeruch a n grumiscimo de ani, ma ie ti son for stata daujin al Circolo y é for abù la pascion, son stata n'afezioneda dl Circolo, y m'é nteressà la dezijion de acumpanië chësc lëur. Chëla, ie son stata tlo, cun l tëmp, bel plan m'é rendù cont te cie che ie me lasce ite tlo, ajache m'é rendù cont: ma 100 ani de tan na gran storia, cun tan de ntraunides, cun tan de manifestazions, cun tan de jënt, ma co fajons'a a mëter ite chësc te n liber? Y pona per fortuna, y sambën l ie stat de bujën, à l Circolo metù su na grupa de lëur. Y cun chësta grupa de lëur ons scumencià a se ancunté, y chësc fova l'ansciuda dl ann passà, dl 2019. Y s'on ancuntà plu iedesc mé drë per lauré ora n cunzet. Y ajache la puscibelteies y la propostes fova tantes, s'ons abù giut a abiné, a vester a una, a abiné n'idea y na soluzion per co l mëter ju l liber. Y chëla ie stata nscila, a mi dantaldut me stajova a cuer che l deventëssa n liber de storia fat de stories. Ajache dut stories de persones in fondo, y stories danterite dassënn nteressantes, y stories de uni sort, de plu de beles y de manco de beles, y de protestes y de cuntestazions y de bela manifestazions. Ma nëus on dit, chësta ie na pert, y iló cialons de tenì n pue' de cronologia, nce acioche i letëures y la letëures se ntope, ajache 100 ani ie veramënter n grum. Y tlo messons spartì su l liber, y l on spartì su te na cronologia di prim 50 ani, ulache l fova rie a abiné mo testemones vives dal vif, y pona i proscimi 50 ani, ulache l on spartì su te 10 ani, 10 ani, 10 ani for inò. Y ulache, sce i prim 50 ani nes à tëut ju chël pëis la storica che nëus cunescion, l'Elfriede Perathoner, pona s'ons nëus, la grupa de lëur, tëut dant i proscimi autri 50 ani, s'i spartian su y coche dit te for inò 10 ani. Ma ajache cun chël ne fans nia boni de curì dut, y ajache l fova cërta tematiches che se trajova tres duc i, dijëssi belau duc i 100 ani, o almanco duc i ultimi 50 ani, ons mo laurà ora tematiches speziales, y chëles ancuntons tl liber for inò liedes ite, danterite, danter la cronologia. Y chësta tematiches speziales ie per ejëmpl la bibliotech, che à abù na grandiscima funzion, o dijëssi i viagesc che ie unic urganisei, oder la defendura dl ambient, che ie stata de gran mpurtanza, oder la mujiga for inò metuda a jì, o la performance, o de plu de tel tematiches. Y chëstes adum cun la cronologia scrita da uniun, y iló uniun cun nce si maniera y si carateristica de scrì, à purtà pro, rati, a n liber dassënn nteressant, dassënn vario, defrënt, cun n grumiscimo de aspec, purempò muessi dì che on mé pudù tuché na minima pert de dut chël che ie stat chisc ani, ajache fossa da n fé mo 10 de tei libri per pudëi povester cunté n pue' chël che l ie unì fat. Atività drët rica. Coeditor ie stat l Istitut Ladin Micurá de Rü. Nëus on tlo n si reprejentanza, dantaldut de gra sambën da pert dl Circolo de chësc sustëni, nëus on tlo n reprejentanza Leander Moroder. Tu ies stat atif tl Circolo, ies stat nce coche persona for na persona che à dit chël che la pensova y chëi à da tré jit, dijon, contra i pudëies stersc, n pue' dì nscila, ti ani, dijon, ulache fova mo plu, dantaldut la sensibilisazion per deviers de l ambient. Dantaldut na dumanda: co vëijes'a tu l'mpurtanza de mantenì duta chësta ntraunides, che Gretl à bele dit, n fossa mo n grumon, ma de les tenì fërmes te n liber che devënta po nce testimone de chël che ie stat propi chësta atività. Ma coche tu dijes, canche 100 ani, po te posses bel dì, i prim 50 ani iel bel stat rie abiné de tëi che se recurdova mo, sambën, ajache 100 ani iela nscila. Ma nce sce tu ves mé zeruch 20 o 30 o 40 ani, che nce ie fove tlo pro, po ien nce bel, per chëi che fova, ien nce bel vedli, no? Y perchël iel ëura urissima de fé n tel liber, ajache la ie nscila: ie é permò cucà ite propi mé n menut, ajache l on giapà dan curt tëmp tla man, y purempò iel tan n grum de robes che te vën, te mucia, te vën su tla lums, te pieta l lecort, y dijes: ah, chël, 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 chël auter. De chël tëmp ulache ie, per dì, fove pro, y po l rest es giapà pea, fajan pea o nia fajan pea, o audian tl luech o tla valeda, ajache diji nia mé tl luech, ajache l à merë l Circolo na funzion che va sëura Urtijëi ora, va sëura la valeda ora, almanco a livel de Südtirol pënsi che l à n cër pëis. De gra, Leander. Śën dijëssi che l ie unì l mumënt de scumencé propi nosc viac virtuel, jan tres cun chësta tapes, sce n po la tlamé nscila, de chësta epoches storiches che à caraterisà chësta atività scialdi, scialdi rica dl Circolo. La prima pert, sambën, scumëncia dal scumenciamënt, dat l 25 d'auril dl 1920, canche dut ova metù man, sambën mo cun n auter inuem, l inuem fova ntlëuta l Ausstellungsverein, n bujën ntlëuta de valgun jëuni, dijon da nierf, de ulëi abiné na si ndependënza dai ferleigri. Ma de chësc ve cunterà l'autora y storica Elfriede Perathoner, che ncuei purtruep ie nia tlo, che se à cruzià di prim 50 ani fin ala fin di ani 60 y che à nce ntervistà Carlo Mussner, che ie stat presidënt te chëi ani, pona plu dant, dl Circolo. Ie passe la parola a Elfriede, prëibel. No, per mi prima pert, dal 1920 fin ala fin di ani 60, me éi cialà tres duc i protocoi dl Circolo. Nteressant fova propi che gran pert di protocoi fova mo tlo. Ie me é cialà tres y muesse dì che l me à savù drët nteressant nrescì la storia propi de coche l à scumencià l Circolo, dijon, cie fova pa l Circolo dl 1920. Ntlëuta ovel inuem Ausstellungsverein, y muesse dì che do la prima viera mundiela se à moleri y scultëures metù adum te chësta lia, chësta lia che à inuem Ausstellungsverein, y ëi se à metù adum propi per mustré i lëures, per fé na mostra. La mostra ài po fat lassù tla scola elementera, che savon che ntlëuta fova ulache ie śën la bibliotech. Y iló restova la mostra di lëures davierta propi dut l dì d'instà. L fin de chësta mostra fova propi de ulëi vënder lëures. Dijon, ëi à metù su chësta lia per vënder i lëures ndependentemënter dai ferleigri. Ëi ulova mëter fé retlam, ëi ulova mëter su, bën vënder si lëures fajan, metan su si priejes, dapro ovi nce na cërta lidëza, pudovi nce cialé cie fej pa i autri scultëures tla berstot, savon che ntlëuta la berstot fova bon bosch lutzen, che i ova nce la puscibltà de jì a cialé, dijon, cie fej la cuncurënza. Y l ie stat propi chëi ani 20, muessi dì, cialan i protocoi, udon che i metova ora 200 lëures, passa 200 lëures, y mec de chisc lëures univa vendui, perchël dijon che i laurova drët bën y iló vendovi lëures ai turisć che univa tlo tla valeda d'instà. Dijon che l ie stat, coche dit, bon ani. Ala fin di ani 20, coche savon, fova la gran crisa economica mundiela y iló vendovi po puech y nia, ma dijon che l spirt de chësta lia jiva inant, ëi fova renuvà, pratisch uni ann fajovi na mostra, propi nteressant, ma dijon che i ani dla crisa vendovi po propi a mé mez l priesc. Coche dit, l spirt inovatif jiva inant, ëi à ulù pona, ëi à te chëi ani 30, l savon che fova i ani dl fascism, ài purvà a fé la cësa, l Circolo da śën, la cësa che ntlëuta ova inuem Casa dell'Artigianato, ài fat su dl 1939, ntlëuta fova l podestà Arturo Tanesini, y ël, dijon, sota si iniziativa y cun dijon mé, la culaburazion de cumëmbri, ëi à, dijon mé, che à metù su chësta cësa tlo. Chësc udon ënghe tl liber, na bela fotografia, propi ulache n vëij la cësa coche la fova tl 1939, la Casa dell'Artigianato. Coche dit, ëi à uni ann metù a jì na mostra, uni ann d'instà, daldò, canche fova la cësa, po na sënta, y tlo fajovi la mostra, ora che l 44 y 45, savon che iló fova la segonda viera mundiela. Te chëi doi ani ai nia fat na mostra, ma scenó ai for fat mostres. Nteressant fova però che l ie unì su n grandiscimo dilema, for stat, scumencià dal 26 inca, che cie pudons'a mëter ora, y ëi metova ora mé ert sacra, ma canche pona ai scumencià a mëter ora ënghe ert profana, che i metova ënghe ora, dijon mé, Akte, ëiles desnudes, po fova bën snel tlo, dijon mé, la dlieja, y nia mé, ënghe i pluans dijova che chël aussa nia da chi tlo, y pona ai propi na giuria che criva ora i lëures, che fova, coche dit, bele scumencià l 26, ulache tl protocol liejen che l fova, che i à messù tò ora na muta cun gorilla, ajache la fova massa profana. Dijon mé, chësc dilema s'à trat inant. Nteressant po ënghe che do la segonda viera fova tl cunsëi n grum de artisć, dijon mé, scultëures, moleri, ënghe jëuni, y chisc à po scumencià a ziplé nia mé plu tl lën, ma, dijon mé, ënghe te autri materiai, sciche gips, ceramica y mauta, y po ai, dijon mé, purtà ite n pue' n vënt inovatif, for mo ert sacra, ma, dijon mé, iló ai po ënghe scumencià a dì: no, ma zën chësc ie massa modern. Y dijon mé che ie stat po n cunflit nteressant, che l 47, pona ai fat doi mostres defrëntes, coche dit, uni ann fajovi po na mostra, no? Y chël ann ai fat doves defrëntes, una mostra ai fat lassù tla scola elementera, chëla fova, dijon mé, chëla tradiziunela, y l'autra mostra ai fat tlo tla sënta, la Casa dell'Artigianato, Circolo al didancuei, y chëla fova cun l'ert, dijon mé, n pue' plu moderna. Pona, dijon mé, chël à purtà n grandiscimo cunflit, ajache po la giuria messova crì ora, zën cie ie pa zën chiena, dijon nsci, y cie ie pa zën n pue' plu modern, y dijon mé che iló à scumencià po ënghe cunflit, gran cunflit, che à purtà che i à mudà l inuem, l inuem al scumenciamënt ova l inuem Ausstellungsverein, coche dit, l 1920 ova l inuem Ausstellungsverein. Y tl 47 ai mudà inuem, zën à l inuem Kreis der Kunstschaffenden, coche dit mudà l inuem propi ulache ie unì ite la parola l'ert. Ma ënghe chësc bastova nia, ëi ova fins nueves, ëi ova ënghe n program nuef. Cie pa po stat daldò? L ie stat ti ani 50 po, che l cunsëi s'à po dat la demiscions, ajache l fova cunflic tlo, y chëi che à dat la demiscions po à metù su na grupa a sé, n'autra grupa, che fova po la grupa Ruscel, che fova, dijon mé, che s'à destacà, dijon mé, scultëures, moleri che ova na vijion povester plu davierta, che ova na, dijon mé, ënghe che ulova fé ert plu moderna, dijon nsci, dal'autra pert on for mo l Kreis der Kunstschaffenden, che à laurà inant, che laurova inant, che metova ora for inò ert sacrela, ert sacra, y metova ora ert sacra. Y cie ie mo da dì te chëi ani, che, dijon mé, l Kreis der Kunstschaffenden ova for plu, i à scumencià ënghe nia mé a fé chësta mostra da d'instà, coche i à scumencià bele l 1920, ma i à ënghe scumencià a nvië ite artisć oradecà a fé tlo mostres, i à scumencià a fé mostres coletives ënghe oradecà, i à scumencià a mëter su na biblioteca, savon che la biblioteca ai po metù ite l 1961, i à scumencià a fé sëires, cunferënzes, a fé viaches culturei, dijon mé che la ie jita propi de viers de na vita plu, dijon mé, na funzion plu culturela, che n ova nia dant. Coche dit, al scumenciamënt fovel pu l 1920, che i ulova, chëi vendova y à metù su na lia propi per vënder si lëures, y po udon coche s'à mudà l tëmp, jan via propi a na lia culturela, ma dassova nia cie, nce te chëi ani 60 ai for inò metù ora lëures, dijon mé, chësta ert sacra ai for inò metù ora, for mo chëi ani, y ënghe iló for inò l digan Friedrich Moroder, che univa a dì: no, zën jëis massa inant, chël à da abiné ite plu n'ert moralistica. Pona on ënghe, smia, l, dijon mé, aldò di protocoi, ënghe l ambolt ova da dì che zën, sce fajëis inant nsci, ve tulerons i cuntribuc, ve dajons nia plu la sala. Ma ie rate de chëi ani, Carlo, ses segur da cunté miec, ajache tu foves pu presidënt chëi ani 60, y ses segur che l fova cunflic. Ie é sëurantëut chëi ani, sicher, ie fove bën bon jëunn, also gran esperienza ne ovi nia, ma na uëia, però l'é mpo fata, ajache zachei muessa l fé, no? Y tu es bën spiegà bën chëi cunflic che fova, y co chëi fova, y nëus, muessi bën dì bel la urità, no, jan sun doi stredes. Una fova l artejanat artistich, che ie n pue chël che al didancuei oder chisc ultimi ani à sëurantëut l'Unika. N pue chël, che la ncëria ans nëus, minans bën de messëi ressolver, no? De cialé che chëst'ert te Gherdëina, danz la Gherdëina, Nazarener Stil, che muessa se mudé ngali, no? Y infati, y chël fova bën i soci che fova pa tifosi, che à pruvà, y à pa fat, y giaton nce premi canche fajan chësta mostres. Y dal'autra pert fova chisc che jiva ora plu stersc cul absolut profan y che l muessa lascé la liedëza, a degun artist aussa unì scrit dant cie che l muessa fé, l muessa fé cie che l sënt, y va bën bën. Y tu es spiegà che ie é pona sambën tëut su na pert cun la grupa Ruscel, y dut a posto, no? Però nëus on for rujenà, la lia tlo y l Ruscel, y cie uei pa mo dì, sci, pona l dilema fova pa la mostra coletiva, nëus dijans la coletiva, purtan n grum de lëures, che univa na juria, che fova i prufessëures dla scola d'ert oder fova i coleghi plu anziani oder nscila, no? Vën jënt, de pudëi, y pona univa l decan, che univa, po l'autoriteies univa nviedes pra chësta giaurides, no, chël fova normal. Y l decan ie po unit domesdì, infati, a ti cialé mo dant, y pona na raida fundamënt, y cie fati chësta mania che me à dit che ne à pa nia da unì ala giaurida, y stat nscila, y é pruvà l calmé ju n pue y de dé la bona, y ngali ie fove n pue nervëus, ajache chël tol nsci de ca duta la mostra, atmosfera. Y pona no, comunque, ngali ti éi messù dì: Scusede, seniëur decan, Vo cumandëis Vo lassù te Vosc tempio, y tlo cumanda deguni, tlo fajons nëus cie che minon de fé drët. Nscila fovela stata, es, no, y ie l é po acumpanià via pra la porta y dit: prëibel, sën ne metëis mei plu ite n pe o l nes. Infati, fove stat n pue frech, ma ie fove ncazà ngali, no? Y pona no, l à abù permel, y a mi me fovel stat bon, y la lia à pudù lauré inant, comunque sons for unic ora a bones, no? Chël muessi bën dì, bel la urità tlo. Comunque, ie son manacià dant y do mo, duc chëi che ie unic do, però la facenda che tu es damandà ie stata n pue nscila, no? Y va pa mo weiter cul Verein n pez, la lia, y la ie pa bën jita. L'ert sacra, chëla se à po n pue, chël ie automatisch smendrì, no? L nteres per chël, no? Ma l ie pa for mo ert sacra, fejen al didancuei, ma doman la cripl che ie su sun plaza de Stetteneck, no? Chël ie for ert sacra moderna, no? Y dala paroles de Carlo Mussner audiven ora chësta vëta anticonformista propi de chëi ani tl Circolo. Ma ntant lecurdon che son ala fin di ani 60, y te dut l mond y dantaldut te Europa, che l vën a stizé propi chësta ulentà de protesta, l vën ala lum i muvimënc di studënc, l semea che te duta Europa se muev zeche. Se muev dantaldut chëst'idea de liedëza, chëst'idea de nia azeté plu dut dal aut ju. Y rujenon sambën tlo dl 68, na data che ie deventeda iconica per la storia dl mond y che à purtà dantaldut emanzipazion, ma ënghe ardimënt de dì la minonga zënza messëi damandé nia a deguni. Gretl, tu foves ntlëuta tl cunsëi y foves propi pert, foves n'atora ativa tlo ntan chëi ani dl Circolo, che à ënghe, dijon, dat lerch a n grumon de jëuni de Gherdëina che jiva ntlëuta bele a studië, y on abù ënghe persunajes che cunescion mo al didancuei, de n cër caliber, coche n Egon Rusina o Franz Schrott, propi che s'à fat n inuem per si carater bën bon sterch y, dijon, jan per cërc viersc demez da chëi che ulova dì cie che ie drët y cie che ie fauz. Gretl, possen pa rujené de n 68 tlo te Gherdëina o pa avisa tl Circolo? Ie rate bën che n pò rujené de n 68 nce tlo te Gherdëina. Nce sce te na maniera mëndra, n mond plu pitl tlo da nëus, ma chël vënt de inuvazion y de contestazion y de protesta y de bujën de liedëza y dantaldut de bujën de democratisazion dla istituzions, la jiva n pue de chël, chël an sentì dassënn tlo te Gherdëina, ie dijësse n particuler tlo a Urtijëi, y chël ei ënghe cialà tl liber de purté daujin ala jënt, cie che l 68 y pona i ani 70 ie stai tlo da nëus. Ie pënse, ie son ruveda ite tl Circolo dan l 68, ie jive mo tlo ala scola auta, y pona cun, dijon mé, la pitla revoluzion che ie stata tl Circolo, canche i studënc ie unic dala universiteies y dala academies cun chësta nueva idees y ne ova iniò na sënta, iniò na luegia, y semiova che ne fova iniò d'ureia, y ne savova ulà dé sëura cun chësta si ueia de nuvità y de esprescion, chël che ëi sentiva y chël che ëi giatova pea tla ziteies, canche la ziteies savon che ie for n viere sul mond, y dantaldut te chëi ani ulache l fova la ocupazions dla universiteies y nscila. Cun chësc univi n pue' tlo, ma tlo fova na situazion particulera. Y tres testemunianzes y nce n pue' l ei vivù, n pue' l ei pona nce cialà de l repurté tl liber, cie che chël fova tlo da nëus, chësc 68, ma dantaldut l fat che chisc jëuni se ova tëut l Circolo te na maniera de dut democratica, ëi se ova lascià lité ite, na gran maiuranza, y pona ovi abù la maiuranza dl cunsëi da si pert, y pona se ovel bën mudà bëndebò dassënn, dijësse, cie che ëi fajova, y l'atività ne fova nia mé plu de scultura o de pitura, ma la fova culturela, dijësse, a 360 gradi, duta la formes de cultura, dut l nuef che fova ntlëuta univel cialà te na pitla maniera o de l purté ite o adiritura de l fé nstësc, for n pue' cun chësta sëur de prutesta y de pruvucazion, ajache n ulova descedé tla jënt la cunsapevolezza de chësta imposizion da dedora, che fova dassënn intoleranta ntlëuta, chësta imposizion politica, ma chësta imposizion fova tla dlieja y tla scoles y tla families, y contra chël se parovun dassënn. Y ie dijësse, l ie stat pona cër vares che ie veramënter stai ënghe de gran, che à fat gran fazion, dijësse, y tlo ons abù, dijon mé, la mostra dl Südtirol Stanzett, chëla fova na mostra, coche l univa dit, la mostra contra i scizeri, ma la fova na mostra n pue' contra la tradizions n pue' reazioneres ënghe, no? Ie me recorde che l fova fën via per fonz, l fova tel massaria da paur, ma n ne ova nia zeche contra chëi valores, n ova zeche contra chësta forma reazionera. Y chësc ne an nia supurtà. Pona iel unì lëtres y lamenteles, l ie unì adalerch i carabinieri, la delegazion de chemun, y à dit: chësta sarëis, y ve saron monce la sënta tlo, y po. Y ilò muessen dì, ilò iel stat Edgar chël che à fat da tramite, da ciancer, coche n dij, tlo cun l chemun, y ël ie stat bon n pue' de la auté de viers de jan ite n pue' n cumpromis, ënghe chël muessen dì, ulache nia duc fova a una, ma de pudëi se tenì i selfs tlo y la sënta. Y l ie stat, cun tel robes purtoven però nce ite cunflic internamënter tl Circolo. Ie me recorde suvënz pra sentedes, sentedes dassënn cunflitueles, ulache jënt smardlova la porta, se n jiva ora, sautova sun mëisa per dì la sia, y la jiva bën, fova drët nteressant datrai ilò. Ma ie ulësse mo jì de reviers al prim ann, bel per dì la nuviteies che i jëuni purtova ite ntlëuta, chël fova la mostra sperimentela de cibernetica, l Mamalek, che fova unida fata da n pitl grup de jëuni che univa dala università y dala academia. La mostra Mamalek. Audon sën Leander, che nes conta plu avisa de chësta mostra. Mamalek, fan de cater: Manfred, Markus, Egon y ie, chël fossa Manfred Mureda, Markus Schenk, Leander Piazza y Egon Rusina. Nëus son unic ora dla scola d'ert de Urtijëi, fan po jic a Firenze a fé l magistero d'ert, Markus fajova l'academia. Y ilò ons fat pea i ani 68, l famoso 68, che duta chësta zità fova bel bëndebò da vivanda, y ilò ons mefun udù che l fossa nce te Gherdëina da fé n pue' vel' de nuef y rumpì n pue' la tradizion da dant, y canche son unic su inò de reviers a cësa, pona ons scumencià a lauré sun zeche che à da nfé cun lum, cun mujiga, cun culëur, y nia plu cun scultura, pitura o la tecniches tradiziuneles, no? Y po ons metù adum na mostra te chësta palestra scura, la fova magari che sën la fova duta bibliotech, po on stlut i vieresc, metù gran cultrines fosces, ulache n jiva ite, y on spartì su chësta sala te plu majons, pudëssen dì, y duc chësta brëies sci, udova n pue ulache n pudova jì, chësta lums che lunova, chësta mascins che se muvova, chedri de lum, y fajova projizieren Dias, Manfred n film, y po ans chësta mujiga che on fat adum cun Wolfgang Moroder Rusina y cun Siegfried Moroder de Filipina, y ora savan n pue aut cun chësta njinies, on tëut adum n doi ëura de mujiga sun vëta de gran forza nce, y lascià jì chësta roba adaut, dassënn adaut, che l ti dajova dant n'atmosfera a chësta mostra, roba n zeche de stramp, che cërc ne se nfidova belau nia jì ite, autri se temova belau laite, y bele à la abù na gran fazion, chël bën on arjont, n pue chël che ulan, y on nce, son nce stai criticai dassënn da truepes che ne savova nia co tò chësta roba, y dijova: pu, ie pa chësc sën, ie pa chësc Kunst, dijova, ie pa chësc sën Kunst? Che ne fova sambën nia nosta ntenzion, ma dato che ne fova no da vënder, no nia, no, nosta ntenzion fova dut n'autra, y chël me fossa stat a vester l plu nteressant de duta la facenda. L ie for inò nteressant canche n platerna tres chësc liber, che n abina for inò paralelisms nce cun nosc tëmps. Y n vëij che chëi fova ani da una pert ulache l Circolo, dlongia la funzion culturela, ova nce na funzion bën mo sterscia tl ciamp sozio-politich. Ma coche on bele audì ora n pue da Leander Piazza, fovel nce i ani dla sperimentazion. Ne dausson nia se desmincé che te chëi ani nce tl ciamp dl kino iel n mondo de regisseurs sperimentei che porta, dijon, ti kinos de dut l mond films n pue autramënter. Y dal'autra pert ons nlëuta dantaldut la grupes che se dà ju cun formes, me per dì, sciche la performances. Y Egon Rusina fova, dijon, un de chëi che n ova for una cun l diaul, per adurvé n juech de paroles, y che fova for tlo per purvé ora zeche da nuef. Alora, me per dì, ova l di de San Miculau metù a jì la performance sun i malans, y ël nes cuntrà ca sën de si testimunianza. Egon, prëibel. Ma dan, sci na, per nëus y dantaldut per mé fova la performance n mesun de espression per pudëi dì chël che n uel dì ti cunfronc dla sozietà y dla politica, naturalmënter, y chël fova ti ani 70 dassënn mpurtant, y perchël fova nia me la pitura y l artejanat per nëus de gran mpurtanza, ma dantaldut chësta performance, chësta nueva azion che per Südtirol fova zënzauter zeche de nuef, l fova na forma de revoluzion culturela nce, no? Tl prim fajans plutosc per fé me da mat, no? Y nce, dijon, chësta mostra, chësta performance, ie muesse dì mostra performance dl malan, chëla fova nce nteressanta, la fova nia tan sozialpolitisch kritisch, ma fova mpurtant che iló ons cialà de cumbiné i dessënies, la pitures cun la nstalazion y la performance, no? Nëus fan de trëi iló, y ie muesse dì che l fova, nce sce l fova nia tan cun dovia n Hintergrund tan sozial-politico, ma l fova na nueva manifestazion de espression. Praticamënter ulan n pue mustré la pert negativa de chësc mond tres l malan, l fova nce genau n chël di di malans, no? Ai 5 de dezëmber dl 1980. Y pona daldò fajans mo scialdi d'autra manifestazions de performance, y chëles fova po for plu kritisch, for plu sozialpolitisch kritisch. Chësta testimunianza y truepa d'autres pudëis pona da dedò liejer mo plu avisa sambën tl liber, ulache abineron mo n grumon de anedoc, ora de chëi ani veramënter de fuech. Passon śën via al proscimo dejené, che fova i ani 80. I ani 80 ie te cër viers for mo stac ani bën mo busiënc, penson, l fova i ani dl Brunsin, l fova i ani ulache sambën duta la grupa ova mo n grandiscimo carisma, na grandiscima persunalità de esprimer si minonghes. Ma zeche che ie unì sëuraprò te chëi ani, y rujeneré de chësc propi cun Sofia Stuflesser, che à curà chisc ani, l ie stat ani ulache l ie unì mo n elemënt leprò, y chël fova, povester à l Circolo iust te chisc ani giapà ite mo na cunotazion plu soziela, l sarà i ani dla scunanza dl ambient, l sarà i ani ulache per l prim iede vën nce arzicà tematiches, mé per dì, sciche chëles dla emanzipazion dl'ëiles. Sofia, tu te es dat ju avisa cun chisc ani, i ani 80, co iela pa tlo jita, co se à pa l Circolo svilupà, te n aspet, dijon, che abraciova n pue' plu ënghe la tematica soziela? E, ti ani 80 iel unì metù a jì propi truepa manifestazions, nia mé tl ciamp dl'ert figurativa, ma nce te d'autri ciamps culturei, teater, leteratura y nsci inant. Y cie che a mi me savova nteressant fova propi a udëi che l univa nce sensibilisà per problematiches internaziuneles, sozieles o politiches. L ie unì metù a jì tlo ti ani 80 scumenciadives, per ejëmpl n cont di dërc dla jënt, o n cont dla viulënza te duta si sfumadures, o n cont dla vieres, no, sun l mond. Y n fajova nce unì adalerch reladëures, per ejëmpl de Amnesty International y nsci inant, no, propi per ti fé giaurì i uedli ala jënt de Gherdëina per chël che suzed sun l mond. Sëuraprò cialoven ënghe for de nvië artisć da oradecà, nscila iel per ejëmpl monce unì a se l dé na mostra cun artisć dla DDR, y chël fova propi zeche ora dl solit, no, te chëi ani. Sëuraprò cialoven ënghe de sensibilisé, de azeté uni persona nscila coche la ie, fajan per ejëmpl danter l auter doi mostres cun jënt handicapeda, n cunlaurazion cun la Locia. Y daujin a chësta sensibilisazion per tematiches sozieles y politiches fovel nce scumenciadives per la scunanza y defendura dl ambient, te chëi ani fovel uni ann na ena ecologica, ulache n cialova de ti cumëter y ti mëter a cuer ala jënt de no adurvé massa plastica, nsuma mefun la problematiches che ie for mo atueles al didancuei. Y tres l Circolo ie nce nasciudes scumenciadives per la defendura dl ambient, SOS Saslonch per ejëmpl, per la defendura di Plans de Cunfin, y da chësta scumenciadiva se à pona svilupà inant SOS Dolomites, n muvimënt interladin per la scunanza dla Dolomites. Y duc chisc valores cialoven nce de ti dé inant ai jëuni, propi te chëi ani se ova l presidënt Helmut Moroder mpenià che l vënie giaurì n zënter di jëuni tlo tl Circolo, y perchël cialoven de ti mëter daujin chisc valores nce ala generazion jëuna. Te chël local di jëuni pudoven nce mustré films, l fova propi ti ani 80 unì a se l dé, de gra al presidënt Helmut Moroder, l filmclub, y nce tlo univel sensibilisà n cër viers, per ejëmpl cun films che tratova l'emanzipazion y i dërc dl'ëiles. Y n highlight de chëi ani fova la mostra de Schloss Prösels, l ann 83, y de chël nes cunterà plu avisa Carla Comploi, che fova presidënta dl 82 y 83. L presidënt dl consorzio dl Ciastel Prösels à tëut su cuntat cun nëus, ajache ëi fova tl lëur de stlù ju i lëures che ëi à fat per restruturé l ciastel, y ëi ulova per la giaurida fé na mostra. Y ie unì cun la dumanda de mëter ora lëures d'artisć de Gherdëina, sibe tl ciastel che ënghe tl parch. Canche chësta dumanda ie unida, po ons l prim mumënt n pue' abù dificultà per capì chi che pudëssa mëter ora, ma pona ons tëut la dezijion de tò artisć jëuni, y artisć che à n pue' na si ricerca ti lëures che ëi fej. On cherdà adum duc, y pona à uniun n pue' purtà dant cie che l ulëssa purté, y pona canche dan la giaurida ie po chisc lëures stai purtei ora. On metù la cundizion che i lëures vën azetei nsci coche i ie, y che canche i vën purtei ora vëni nia zensiert. Y chësta richiesta ie stata azeteda. La ie però unida autramënter, canche i lëures ie stac metui ora, iel tosc do ruvà n telegram da pert dl presidënt eben dl consorzium che se à damandà de tò demez 13 lëures. Ajache l dijova che i fova massa provocanc, y ëi ne pudova nia garantì che ti suzed nia zeche a chisc lëures. On bën bo riesc pona respundù dijan che i artisć va ora a cialé si lëures, però canche i ie po ruvei ora, po fova bele 13 lëures stac tëuc demez, n valguni ie stac desdrui. I fova te n ciulé. I artisć se à po parà, adum ons pona fat na cunferënza stampa, y te chësta cunferënza stampa ie po unida Lilli Gruber, coche jurnalista, che à po tëut su y à fat dainora na belissima trasmiscion. La cunseguënza de chësc ie po stat che l ann do sons inò stac cuntatei, y chël ie stat a Terlan, che i ulova giaurì na cësa, ie rate l fova la cësa de cultura, sce me recorde bën, y iló ulovi inò che nëus artisć metëssa ora. Sce n messëssa fé n riassunt de chisc ani 80, po vëijen che dlongia l spirt rebel y anticonformistich fovel mo zeche che caraterisova chisc ani. L univa fat y metù a jì n grumon de scumenciadives. Dlongia la cualità fovel propi nce, y tlo po vëijeste propi de gran nce ëiles che sburdlova mpue do, una de chëstes audirons tosc, sarà Lidia Bernardi, l univa fat n grumon de manifestazions. Lidia Bernardi nes conta te si liber, un n ann ti ani 80 iel unì metù a jì 125 manifestazions mé te un n ann. Y śën audions n pue' cie che ëila nes conta de chëi ani, ulache la ie stata danter l auter nce presidënta dl Circolo. Ie sé che te n ann ons fat n grumon de manifestazions, che l fova 22 mostres, y po fovel pa mo autres, ie rate che son sa belau ruvei sun 50 manifestazions, ajache on fat chësta manifestazions cun jënt da oradecà, cun ie da dut Südtirol, y una na cossa drët nteressanta che fova bela, chëla ie stata de setëmber, iló ons fat na mostra al'ena, on fat na mostra la prima, segonda y terza, cuarta ena, for cun n auter artist, chël se à tëut n drë lëur, ma nëus fan mefun iló dut l mëns tlo tl Circolo. Y autra manifestazions n chël ann ie stat l Theaterfestival, chël ie stat bel, ajache iló fovel ënghe unì jënt da dlonch caprò a fé sun plaza, praticamënter nëus dijan Theaterfestival, ma l fova ënghe cunzerc, sciche la Banda Osiris o la Jazz Gitti, y pona do l cunzert univel for n pue' cujinà, ajache la cësa tlo fova nosta, y nëus pudan te cësa fé cie che ulan, nëus an la sala dla mostres, po an na bibliotech, y pona fovel mo su stat ulache l fova ënghe tei mutons fajova servisc zivil, ulache l fova n periodo ulache l fova trëi che laurova a tëmp plën tl Circolo. A dì, te chëi tëmps de chëi ani, iló fans nëus praticamënter plu tlo tl Circolo o via Janesc che a cësa. Y chël ie stat da mé ora un di plu biei periodi do l studio y dan che me é maridà, a dì da propi danterite, y chël ie stat n belissimo periodo de mi vita. Cun i ani 80 fina propi n'era storica dl Circolo. Duta la generazion ntëur a Franz Schrott, Gregor Prugger, Manfred Mureda, Wilfried Senoner, Egon Rusina y nsci inant lascia bel plan l post a na generazion nueva. Passon ai ani 90 perchël. I ani 90 à abù inò si carateristiches, inò si peculiarità, inò si debujën de se renuvé. De chësta era, de chisc 10 ani, se à cruzià Medea Moroder, che saludon, che ncuei purtroppo ne n'ie nia tlo cun nëus, y Christine Runggaldier, che ie tlo senteda da mi man ciancia. Christine, me savova de liejer platernan tres l liber che ti ani 90 se calmea n pue' la situazion. N à nia plu tan debujën de messëi scandalisé, de messëi provoché. L Circolo devënta inò plu che auter, sci, na lia, ulache n se anconta, ulache l vën fat manifestazions cultureles, ma ulache n sënt nia plu tan l bujën de jì a crì po chësta cunfruntazion. Y mo, per l'ultimo, udrons che i ani 90 per un po ne fova nia mé duc positifs, l ie nce tlo stat deficulteies, deficulteies cuncretes, sambën liedes pona plutosc ala nfrastrutura. Christine, cie t'ie pa sautà tl uedl, general, nsci de chi ani 90 dl Circolo? Sci, coche tu es dit, la situazion se à n mumënt mudà, l ie zapà ite persones nueves tl Circolo, l ie unì ora problematiches nueves, y n muessa bën dì che n sentiva povester manco l debujën de messëi se paré, y perchël pudoven se dé ju deplù cun l program y fé inant n grumon de manifestazions. La mostra savons che l ie for l aspet zentrel de chi ani, y ntant ova l Circolo propi ënghe davanià for plu y plu, l ova n cër pëis nce te dut l Südtirol, muessen dì, y perchël mostres nen iel unì fat n grumon, ma ënghe truepa d'autra manifestazions, penson al Festival dl Teater, che à bele scumencià n pue' dan i ani 90, ma che se à pona trat tres nchin ti prims ani 90, y mé per dì l bal dla mascres, y tlo muessen eben taché ite l aspet di debic che ie unic ora, che te chëi ani se an rendù cont che l fova debic y n messova cialé de abiné na soluzion, soluzions for criatives dl Circolo, y perchël an, mé per dì, te cërta mostres, una na mostra de Egon Rusina, iló an tëut ca na pert de chël che n à vendù per nvestì, fajan su l mplant de lumes nueves, che fova scialdi de bujën, oder n à fat asta de opres, vendù opres al incant, coche n dij per ladin, y nce iló fovel na manifestazion nteressanta, ulache l univa dit: jon ma tl Circolo a udëi cie che suzed n iede. Y l univa docà n mumënt i problems per la sënta, che pona audiron mo plu inant, che l fova da derturé n mumënt, y, insoma, plu che l tëmp passova, plu che n udova ora che l fossa stat de bujën de fé zeche de chësc viers. Y un di presidënc de chi ani che à contribuì scialdi ala lia y à nce purtà ite na cërta inuvazion, ajache l à studià tl ciamp dla grafica, ie Alfons Demetz, y ël se cunterà n mumënt nia mé di ani ntlëuta, ma śën al inò bù da lëur per l Circolo, y ël se à cruzià dla grafica de chësc liber y se spiegherà n mumënt l cunzet grafich che ie tlo dovia. Ie fove ti ani 90, fovi 5 ani tl Circolo, fin ani 80, i prims di 90, ie son unì da Viena y iló fovi 5 ani tl Circolo, de chëi 5 ani fovi nce presidënt. Chël uel dì che é pudù fé n grumon de pitla robes, y é fat a Viena la scola de grafica y é pudù fé ënghe la grafica dl Circolo y pruvà a ti mëter na corporate design, che n dij, na grafica, na veste grafica al Circolo, no? Śën logisch, ani do, te chisc ani do, che ie i 100 ani, é bù insoma l unëur de fé chësc liber per i 100 ani, me savova ganz bel a l fé, l fova n lëur bëndebò rie ënghe, ajache ie cunësce duc, perchël fovel n pue' plu rie, sce n cunësc nia la jënt iel n pue' plu saurì. Destotrotz iel deventà n bel lëur y é pruvà a ti mëter ite la carateristica dl liber. Chël uel dì, l liber ie n pue' zomper al scumenciamënt, sciche l Circolo, ma po do devëntel bëndebò mujel, dijons, ajache l prova a dé scialdi cuntenut, scialdi carater. Uel dì, é pruvà a mëter ite tl liber l artejanat, uel dì, l ie na sovracopertina, na copertina, l liber ie da culëur dedora, dedite, dessëura y dessot, cun n grumon de tecnica dl druch, no? La copertina, chël uel dì la sovracopertina, chësc tlo ie n placat, te chësc placat iel 100 fotos per 100 ani, uni foto à la pagina, y te chësta pagina possen jì tl liber, cialé la foto dl placat, tò ca l liber y crì ulache ie chësta foto y liejer na storia de chësta foto. L liber ie plën de anecdotes, plën de stories, plën de pitla stories, de gran stories, l ie da mat spannend y perchël ulovi nce tla grafica rënder l liber tan viv che ie l Circolo. Uni pagina à sé, nia una pagina che semea al'autra, perchël canche n platenea pa tres l liber vëijen pa bëndebò de bela robes. Sci, ie crëie che la jënt à bëndebò de legrëza, dassëssa avëi cun l liber, ajache l ne n'ie nia n liber per 5 menuc, ma l ie n liber che dëssa duré i 100 ani che vën mo, perchël iel tëmp assé per se l cialé y liejer, y muesse dì che son stat bëndebò cuntënt che l é pa pudù fé, me sà ganz bel, y spere che ënghe ai autri ti sal bel. Tl liber restons mo n mumënt ti ani 90. L Circolo à for cialà de se giaurì al mond. L Circolo ie for stat tlo per se giamië ora minonghes y dantaldut per se giamië ora ti ciamps plu desfrënc dl'ert. Y propi te chëi ani 90 fovel na grupa bën bo ativa che ulova nce mustré mostres de cualità. Mustré mostres che dassova avëi o giapé n bon inuem nce ora de la valeda. Na mostra che dassova fé unì adalerch nce n mond de jënt y for inò se mëter n descuscion se nstësc ënghe. Danter la persones che fajova pert de chësta grupa fova nce Valti Moroder, che nes conta n pue si lecorc particuleres n referimënt a chisc ani 90. Ti ani 90 iel unì fat n grumoniscimo de mostres. Fan tl cunsëi, fan valguni che menova dassënn, dantaldut ënghe la Lidia, y po ie fan inant. Y te chëi ani fajans datrai 12 mostres al ann, y l Circolo ie deventà n post, muessen dì, tlo tl Südtirol, almanco un di posć plu d'impurtanza per pudëi mëter ora, fova biei locai ënghe. Nsoma fovel truep da fé y da njenië ca, fé placac y dut cie che tuca a vester, njenië ca la zaita, nsci. Y povester fova n grum de bela mostres de Hugo Vallazza y n grum, ma povester chëla che m'ie resteda deplù fova la seria de doi, na seria, uni ena fovel na giaurida, y chël fova n grandiscimo lëur, ma uni ena fova n auter artist, y chël ons trat tres per doi mënsc, po ie ruvà ot artisć, da Walter Blaas, Fasoli, Elisabeth Weiss, so la signora Cabanc, Giumince, ma chël fova zeche de propi speziel che s'on tëut dant. Uni ena fovel na giaurida, nteressant, chël fova nce che truepa jënt ie ruveda. Y dijësse sci, l Circolo, coche é dit dant, l periodo iló ova na bona posizion tl Südtirol tlo. Nscila finova via l milené, lascian lerch pona al milené nuef, ma l Circolo, semea, à tenì dur, ënghe sce l fova ani n pue de crisa. Coche on bele audì dai tëmps de Carlo Mussner, abiné n presidënt ne fova nia for saurì, y rujenan de presidënc iel zeche da dì, zeche che sauta tlo bën tl uedl, che uni presidënt à n pue plasmà l'atività dl Circolo. Nscila fovel ti prim ani 2000, cun Patrick Obletter da Juaut coche presidënt, dantaldut manifestazions de mujiga, cunzerc, l fova i ani dl Rock Festival y l fova i ani ulache l fova iust nasciuda una che ie deventeda pona na grupa veramënter cunesciuda te Gherdëina, Shaky Paufla, ma l fova dantaldut nce i ani ulache l Circolo fova n pue l zënter di jëuni, muessen pensé che ntlëuta l sëul zënter di jëuni fova l Saut te Calonia, y perchël ucajions per fé pitla festes o parties fovel pueces. Chi che s'à cruzià de chisc ani ie l presidënt, propi Fabio, y rate propi ajache tu es fat chësc articul, o chësc capitul, ajache l fova po ani ulache tu ala fin foves jëunn, tu es po ënghe vivù pea tlo chësta prima esperienza de jì a scuvrì tlo bën l luech ënghe da sëira, n pue nscila, y tu es propi ënghe vivù pea n pue de manifestazions, chisc cunzerc che ntlëuta per te che foves mo tlo bën jëunn muessa vester dassënn nteressant, no? Sci, coche tu dijes, Ivan, fovel per me, ie fove mo jëunn ntlëuta, y é beliscimi lecorc de chël tëmp iló, dl Rock Festival ënghe y de duc i cunzerc ulache é ënghe tëut pert sun l terzo piano mo dla vedla cësa. Y pudove gnanca ite mo tl Rock Festival, fove mo massa jëunn, un n iede sons mucià ite, y l segondo ann fova l truco de tò pert pra na band che sona, perchël ei pudù iló ënghe ite. Ma l fova per me for beliscimo a fé pert ënghe coche dassënn jëunn pra chësta grupa, udove n pue chël Circolo, sci, n pue n travert, bele da ruvé ite n pue, nsci ënghe la festes tl terzo piano, dantaldut ulache on ënghe sunà y ënghe fat n pue festa, l fova chëi ani propi ulache é ënghe ancuntà de plu cunselieres, fat la intervistes per l liber, che fova na grupa de cumpanies propi. Ëi se ancuntova tlo tl Circolo, nia mé fajan festa, ma fé descuscions, sëires de film y propi ënghe se lascé ora n pue cun chël che scenó magari ënghe a cësa pudoven nia lascé ora. Cul tëmp, coche l ie unì stat dit dant, fova la cësa nia plu drë n regula dut adum y perchël à n messù tò su l lëur de fabriché da nuef, y ënghe chël fabriché se tira tres duc i 10 ani coche tema, jache al scumenciamënt se trata la mo de planifiché, a mez ite sarà i ani ulache fova la sënta provisora, ulache l Circolo messova se n jì per i ani ulache fova nia la cësa, y daldò la cësa nueva coche la cunescion al didancuei. Y de chësc zaré ju mo na pitla anecdota che n grum se lecorda mo de la demolition party, che fova rati zeche che n grum se lecorda gën o ënghe manco gën, ulache ntlëuta l presidënt Samuel Moroder pudova nia vester nstës, ma jache l fova via a na noza, ma ja da mesanuet al cherdà su a damandé: dut a post? Y zachei ti à dit: sci, tlo dut a post. Ntant fova i chegadoies che julova da viere ora, i mures spachei ite, i scipes nchin via sun plaza, y à la messù l di do ruvé a scué su. N grum de tel pitla stories ie da liejer tl liber, ma ntant dassënn nteressant ënghe coche ie unì planificà la cësa nueva, che nes cunterà śën Patrick Obletter. L fova bele truep ani che n ulova fabriché la nueva cësa, che la cësa fova bele ormai vedla, duta la normes de sicurëza fova nia plu a post, l sciaudamënt jiva mé cun bombules de gas, messan mpië ti furniei, però l fova for l problem che fan cater lies che messan ruvé a una, y pona fova mo l finanziamënt che fan nia boni de abiné. Chësc ie jit weiter nsci truep ani, fin che ngali la Nëus Jëuni à tëut l'iniziativa privata y se à lascià fé da n architet n progetto de massima, che on pona cialà duc adum, on fat truepa sentedes per ruvé a una ce locai, ce locai che giapëssa chëi d'autri, però ala fin sons ruvei a una. Tl proiet fova mo calculà de fé n partimënt bas ite per la manifestazions, ulache nëus assan pudù fé cunzerc, nëus assan pudù fé cabaret, nëus assan pudù fé truepa d'autra bela roba, però ntan l fabriché ie stat valgun problems y l ne n'ie stat plu fat chësc local. Y chël ie da bestia sciot, ajache chësc fossa n local che ëssa dat n pue' de vita de plu mo tla cësa. Ntant che i fabricova la cësa nueva dl Circolo, fossel sambën stat saurì a dì: ma lascion vester l'atività per valgun ani, ma chël ne fossa pu nia stat da Circolo. Ntant oven abinà na sënta provisora laite tla via Sotria, plu avisa tl partimënt sot dl professëur Edgar Moroder, che purtrop nes à lascià y che ëssa propi śën de jené cumplì 80 ani, ël fossa stat gën bonamënter a festegé chësta festa, ma sambën tl pensier sons daujin a ël, che ie danter l auter nce stat per n ann presidënt dl Circolo. Ntant che l Circolo se ova metù ju, y nce la bibliotech ova messù se senté ite tla via Sotria, oven n pue' cialà de fé l miec dainora, n ova cialà de mëter a jì letures, n ova cialà de lascé ju dai films, sambën dut ciche fova mesun. Y sambën, Samuel Moroder, che fova te chëi ani presidënt, l'ova nia saurida, ajache l Circolo fova for stat usà daniëura de fé gran mostres, mostres mpurtantes, y sambën messoven mefun n pue' plu fé n pue' chël che fova mesun fé. Ma plu avisa nes conta Samuel co che ël à vivù chëi ani da presidënt, canche l fova n pue' na situazion de transit y n fova tl lëur de fabriché la cësa nueva. Tla sënta provisora fova la nsci che nëus an nia plu a desposizion duta la sales che fova dant tl vedl Circolo y sambën ons messù n pue' se adaté. Comunque ons abù la fertuna che l chemun nes à metù a desposizion la sala per la bibliotech laite tla cësa de Edgar, y plu ans mo n magasin da mëter sot duta la roba. Y nsci te chëla maniera ans bele, l fova la fertuna che pudan tenì davierta la bibliotech, ulache la jënt pudova unì a se mpresté i libri, l fova ënghe n post ulache l fova n cuntat, sce velun ulova unì a damandé o per vel cuestion. Y laite te chësta sënta pudans pona ënghe fé n pue' de manifestazions, de pitli referac y on datrai tel mëndra Diasvorträge y perchël pudan fé iló. L majer problem fova la sënta dla mostres, che on po messù datrai fé ora de sënta, ciche se lasciova fé on fat ta Sëlva, y sce no ons cialà de fé truepa manifestazions ënghe che pudan fé ora, o chël simposio sa mont o vel teater te vel autra sala. Tla cësa nueva, muessi dì, iló fovi nia plu presidënt y ne n'é nia plu tan fat pea chël. Sambën che la situazion fova mpue mudeda, y n à pu messù ënghe se adeguer ala nueva situazion, y me rate che ala fin ie se n bën ruvà ite, cun sambën l nuef modo de fé a dida. L 2007 iela finalmënter tan inant. La cësa nueva vën inaugureda y sambën per la Lia Mostra d'Ert, per l Circolo, ie chësta na beliscima scincunda. Purempò me recordi, ajache l ie bele i ani ulache ie fove pu diretamënter o indiretamënter lià propi al Circolo, me recordi che a valguni ti savova chësta cësa monce massa nueva, n fova usei mpue a chësta cësa mpue cun chël flair da vedl, y per chël te n colp chësta bela infrastrutura povester sprigulova mo i plu nostalgics, chëi che fova mpue plu bohémien. Y purempò, la pert positiva fova stata zënzauter che cun la bela nueva sala da mostres fova nce l fé mostres da pert di artisć deventà mpue plu apetibl. Chël uel dì che truep artisć, nce de n cër caliber, ova scumencià a fé dumanda, y dut chësc purtova nce a fé deventé l Circolo n zënter ulache truepes metova ora gën nce si lëures. Tlo ons segur abù, me per dì, coche presidënt Andreas Linder, adum a si vize Sara Welponer, che ova purtà ite, dijon, n'idea de fé ora dl Circolo, n pudëssa belau dì na sort de galaria, de purté artisć, de auzé l livel, de fé dainora, dijon, n zënter, coche dit inant, ulache veramënter n possa nce se lascé udëi, n possa dantaldut comuniché tres l'ert, y se nuzan de chësta bela nueva sala. Ruvon via a ciaval danter l 2009 y pona l 2010, l ie sambën nce i ani ulache ruvon bel plan al tëmp prejënt, l ie i ani ulache l ie per l prim iede do giut tëmp inò na zaita che vëij la lum, l Puhin, ma dantaldut iel n tëmp ulache coche presidënt vën lità nce Tobia Moroder, dal 2010 al 2014 per 4 ani presidënt dl Circolo, che purterà inò ite ënghe n auter aspet inò nuef tl Circolo. Per Tobia sarà l'impurtanza che l Circolo ebe ënghe, coche fova bele da scumenciamënt, plu formes d'ert, y dantaldut a Tobia ne ti jivela nia tan de jì a crì l cunfront, ma dantaldut, cunfront ntendù coche polemica, ma dantaldut che l dassova vester n zënter ulache duc dassova se sentì bën y possa purté nce si espresions artistiches. Chël fova mpue, dijon, l'aura, l flair che Tobia ova purtà adalerch ntan chisc ani dl Circolo. Daldò ons udù che on abù for inò d'autri presidënc, sarà Rita daldò che nes cunterà mpue plu avisa mpue cie che ie stat chisc ultimi 10 ani, dal 2010 al 2020, povester autri doi presidënc che ulësse nce numiné, dlongia Tobia, che à fat si pert ti prim ani, cialan danter l auter ënghe mpue de ndrezé ora la finanzes, che fova nia metudes tan bën. Daldò inò abù na fasa che n pudëssa tlamé plu sperimentela, che se respiedlova dantaldut tla figura de Simon Perathoner de Caio, y plu tert po de Andreas Kondrak, che à inò, me per dì, abù l'idea de fé velguna manovres de renaissance, me per dì la vetrina ie inò unida adurveda, n ulova inò che l Circolo pulsëssa de vita, che l Circolo ne fossa nia mé n luech ulache mëter ora artisć, ma che propi i cunselieres nstësc deventëssa mesums per purté l'ert y purté la cultura danter la jënt. Ma Rita, ie ne ue nia me slungé plu de tant, ajache ala fin ie pu chël che tu es metù sota l udlon. Rita, tu ies da nianca tan tëmp la bibliotechera nueva dl Circolo, ma un duca tu ne ies nia mé bibliotechera, a ti te ie propi jita a cuer tlo chësta ncëria, y tu ies propi ënghe bele stata bona de bën difizil nes de cie che ie stata duta la storia dl Circolo, y povester propi tu da dedora, ciuna minonga t'es'a fata dl Circolo de chisc ultimi ani, ce vënt ie pa jit te chisc ultimi ani, fin a sën? Avisa, coche t'es dit, Ivan. Ie son povester l'unica dla grupa de lëur che fova nia tl cunsëi dl Circolo, y nia fat, l fova mé jì pea da dedora ca, y per chël bel plan, cun respet, ma propi cun la curiosità son jita a me crì duta la nfurmazions. Y canche pona é giapà la puscibltà de scrì pea al liber, me pensove che ulësse propi gën purté ënghe la testimonianza di ultimi 10 ani, chësta ueia de Circolo che à for abù ënghe dant, y ënghe ti ultimi ani. I ultimi 10 ani ie l spiedl mpue dla lia, de chël che ie stat passà, la ueia de fé ativiteies de aut livel, y la ueia de sté adum, y sambën a crì for na nuvità, no? Coche t'es dit, chisc ultimi 10 ani fovel valgun presidënc, sies, uniun à purtà si sughetto, y chël ie nce drët, ajache l fej la vivanda, y coche t'es bele dit, fovel Tobia, y po Simon sambën zënza, y daldò iel stat fat cun chisc personaji mpue de roba che ie stata fata cun l simposio, che l ie sambën na cossa che ie na putënza, po iel stat fat inò la mostres, che l ie mpue na cossa che vën fata normalmënter, y pona povester cun l presidënt Andreas Kondrak inò n pue n aspet che fova bele plu da giut n pue plu viers la musica. Y tlo audions povester na testimonianza de Andreas sun si ani de presidënza. Sci, per me sambën la prima esperienza cun l'ert, se pò dì nsci, chël fova sambën la musica, dato che é chësta passion per la musica. Però ie muesse dì, da canche Simon Caio m'ova damandà sce ulove ruvé pra l Circolo a fé pea n pue a organisieren y judé n pue ntëur ite, po tl prim fovi pa te chëla de nia ruvé, però po sons mpo ruvà y son ganz cuntënt, ajache chël à, ie muesse dì la urità, chisc valgun ani pra l Circolo, chëi m'à efetiv mudà la vita, te cër modo l co udëi l'ert, udëi l'ert ënghe te n auter modo, che ie nia mé la musica. Y perchël iel stat dastramp na bela cossa che me ie suzeduda tla vita de gra al Circolo. Y sambën po ti tëmps da ulache fove presidënt, iló me savova po sambën bel a organisieren cunzerc y nëus on fat events de musica y d'uni sort, nëus an tlo danter da la Ganes nchin a Reverend Beat-Man, po veramënter dl dut n cont de musica belau, y chël fova stat sambën bel, y nstëss an sunà suvënz pea y chël fova ënghe for bel, y po on però ënghe fat d'autra robes, sciche, sciche canche on fat la rooftop, la bar iló su tla loft, Il Terzo Piano, ulache l ie sta pitla sala, che fova plu che auter se tratovela chësc proiet dla ciacules dan l efetiv giaurì chësta bar pra l Circolo. Fova da rì udëi la reazions dla jënt te Dorf, di autri, d'autra bars, nchina a dì de duc, se audì chëi gëura na bar y chëi possa nia giaurì tlo su na bar y dut cant, che la va nia y che la va nia. Y chël ie stata dastramp na bela esperienza, ënghe te n cër cont fova po monce la politica danterite, che ruvova su y dijova: lascëde vester ngali, che l ie nia plu da rì, che l ie nia plu da rì, y sambën a nëus sciche te i pitli mutons savovel for mo plu da rì, mo plu da rì, y l'on trata ora mo plu n long, y ala fin fovel po chësta inaugurazion de chësta bar, Il Terzo Piano, y sci, stata na bela esperienza, y ruvei ne n iel deguni de chëi che bruntlova danora, però chël fova po inò pa zeche dastramp bel. De gra Andreas, mei da stufé canche tu rejones y da rì che sa de duc. Sambën, cie che me vën a pensé, on suvënz rujenà de inovazion, rujenà dl Circolo, ma ala fin suvënz ne muessen nia stramudé dut per vester inovatives. Datrai tléchel povester abiné vel' cunzet da dant y l mudé n pue ntëur per l trasfurmé y l prejenté te na forma nueva. Nscila iel propi dan puec ani suzedù che Lucas Pitscheider, cun l aiut dl Circolo, à sëurantëut n'idea che perdrët fova bele da giut tl'aria, ma che deguni ne ova mo tëut tla mans. Chëla de fé reviver inò da nuef la cultura dl film. Y Lucas Pitscheider à pona defat abinà, dijon, l ardimënt de fé la Dolomitale, l film festival, metù a jì sambën cun l aiut y cun l sustëni nce dl Circolo. Lucas. La Dolomitale ie nasciuda sciche truepa cosses genau sun chësta couch. Tlo ie nasciuda nce l'idea dl Puhin, tlo ie nasciù n grum d'autra bela cosses. Y te chësta lerch che nes à dat la bibliotech ie nce nasciuda la Dolomitale. Sci, ie ve conte magari n pue coche la ie stata avisa. L ie sciche dan 3 ani, propi avisa 3 ani, fovel la festa che tan possa l chemun fé, also chëles per la lies, ulache duc ie nviëi. Y l'oma, la Sofia tëut pea sun streda, l'ie pa mé cuntënta, chëla che tlo a fé stroc sciche for. Y po fova mé bën duta duc chisc presidënc dla lies, y fova n pue, sci, sci, klar. L à mustrà chësta bela sala di cunselieres de chemun. Y me sà tres y dì, tlo dal propi tan n grum de lies, also imagine sciche te puec posć al mond, ma una na cossa, ma ciò, me ie stata iló, l on sà tres y dì, l film ie eigentlich nia reprejentà tlo, sce son na valeda, n luech, miec dit, cun Giorgio Moroder, cun Luis Trenker, nasciui su për tlo. Y l fova bele plu giut stat rujenà de fé ënghe sëires de film n pue plu profesciuneles, also l vën n iede al mëns fat genau tlo ënghe, miec dit tlo dovia ie chësta la Leinwand. De film, che sci ie na cossa n pue che vën tenida pitla, n pue tla lia laite, ma on pensà magari fé zeche n pue plu grant. Y nlëuta é rujenà cun Fabio, ël ie l presidënt, coche savëis. Co che l fossa pa tecnicamënter da fé, ie m'ove pensà l ne jirà nia ënghe per motifs tecnics, ajache chësta pitla sala dla mostres ne n'ie nia auta assé, miec dit, muessen n pue ënghe fé d'adatazions per fé a maniera che l se lascia fé na prestazion, no? Y ël mina no po, bën bën, tu mienes che l se lascia zeche ora de chësta sala, y muessen bën montieren n pue la Boxen, la Leinwand. Y no, po chësc m'à dat n pue forza, y nscila s'ons dit, purton ma ite l film ënghe tl Circolo. Y nscila sons ruvei bel plan ala fin de chësta prejentazion dl liber per i 100 ani dl Circolo, 100 ani che ulessan, ntan chësc viac virtuel danter duc chëi ani. Sambën, do n tel liber adrovel nce finanziamënc, finanziamënc che ie stac mesun de gra dantaldut al aiut dl assessorat ala Region. Dantaldut de gra, sce nia tant per l liber, ma dantaldut per l'atività dl Circolo iel debujën suvënz de finanziamënc che vën dai chemuns de Gherdëina y che vën sambën ënghe dala Provinzia. Sce l fossa na situazion normala, po bonamënter fossans ncuei de scialdi de plu tlo, no, simpatisanc y reprejentanc d'autra lies y autoriteies politiches. Ncuei l ons fat n pue te n pitl cërtl, ma purempò ons ulù nvië i reprejentanc dla politica che nes sustën a nes saludé. L prim che ulon saludé ie sambën l patron de cësa, che on bën dant mparà a cunëscer tres nosta cuntedes, Tobia Moroder, che da presidënt dl Circolo ie deventà diretamënter ambolt, udon propi che datrai ne san mei ulache va la pluma dl destin, no? Tobia, povester nes contes o nes portes tu povester sën ti saluc, prëibel, sce pudon se cunlië cun te, Tobia. Po bon domesdì a duc chëi che scota su, cëla pro da cësa a chësta prejentazion n pue particulera de n liber n pue particuler de na lia n pue particulera che à abù te chisc 100 ani na storia defin particulera. Dantaldut ulessi saludé l presidënt Fabio Perathoner y dut l cunsëi dla Lia Mostra d'Ert da śën y sentì gra per l nvit a chësta prejentazion. Ie rate che duc nëus se assan mbincià y aspità de festejé chisc 100 ani defin autramënter. Ie rate che na lia che à na tel mpurtanza se assa merità de pudëi festejé deberieda cun duta la cumenanza chësc avenimënt. Purtruep iela unida autramënter, ma purempò ie rate che sce l ie na lia che ie stata bona de se adaté tla storia for inò ala situazions particuleres, ënghe situazions ncrescëules y ries, po iel propi stat la Lia Mostra d'Ert. Ie é abù l unëur de pudëi cialé l'anteprima dl liber, muesse dì che l ie n liber da bestia garatà, n liber plën de vita, n liber che conta la storia de Urtijëi, ma de duta Gherdëina, ie rate n pert monce la storia de dut Südtirol. L ie n liber che viv dla anecdotes y dla stories cuntedes dai vedli presidënc y ënghe dai cumëmbri che à duc, ie rate, fat pea truep de si ani d'atività per l Circolo. Ie rate che duc à purvà veramënter a dé si cuntribut, nia mé tla lia a svilupé l discors culturel de chësta lia, ma ie rate che duc chëi che fova cumëmbri dl Circolo, che à purvà a nvië via zeche, ie rate che à purtà a de gran mudamënc tla sozietà. Ie rate che Urtijëi, duta Gherdëina, ne fossa nia la medema, sce l ne fossa nia na lia sciche la Lia Mostra d'Ert. I rate chisc 100 ani che à vivù, i rate, mumënc dassënn nteressanc, ënghe mumënc plu riei, chëi ie n pue la desmustrazion de coche la Lia Mostra d'Ert ie nravisada tla sozietà, y i rate che cie che la Lia Mostra d'Ert ënghe porta ite, chël ie zënzauter ënghe l aspet critich, ënghe prospetives desfrëntes, manieres desfrëntes de udëi la cosses. I rate iust te na valeda ulache l svilup ne n'ie nia for stat sann, iel inant de bujën che l sibe na lia ënghe critica, ënghe che cëla cun n uedl datrai propi n pue critich a cie che suzed tlo danter nëus. Ie ti mbince ala Lia de pudëi povester n auter ann tò do la festa di 100 ani. Ntant iel sun mëisa chësta beliscima documentazion da stramp nteressanta, che spere che abe ënghe l suzes che la se merita, y rate che per uniun che l tulerà tla man saral zënzauter da bestia nteressant a pudëi cialé ite te cie che ie stata la storia d'Urtijëi di ultimi 100 ani. I mbince a duc mo veramënter na bona letura y speron veramënter de pudëi tosc n iede se senté adum y fé festa deberieda per la Lia Mostra d'Ert. De gra a duc mo dl nvit y biei saluc. De gra Tobia, y tlo iela la publicazion, tlo pudëis la udëi, y sun chësta jirons mo ite da dopo avisa, nce per ve dì coche n ruva pra chësc liber. Śën ve lasci scuté su i saluc dl assessëur regionel Manfred Vallazza y dl assessëur provinziel Daniel Alfreider. Bun domisdé, al é n gran onur por me che i pó ester incö cun os ala sentada y ala presentaziun dl liber. Ince sce i podun nia ester düc canc adöm y se dé la man y se fá i gratulamënc persönlich. Por fortüna él la tecnica che stá pro che i podun ince fá chësc en onlinemäßig, y che al é ince dërt che la tecnica é jüda inant. Mo i oress eben se fá i gratulamënc incö por le liber che ëis fat. Y al é n onur por me ince che assessur regional che á podü finanziell ince unterstützen chël liber, deache al é einfach na bela cossa, olache os ëis tut ite la storia y ci che ëis fat ti 100 agn, y che al é eben dër important por nosta cultura, por le lingaz ladin, che al vais inant y che al sides ince tröc de nüsc mituns, ince tles proscimes generaziuns, che mo che ai ais valch da ciaré do, ci che al é gnü fat tla Val Gherdëna, y sambëgn che al é ince bel nia ma por la Val Gherdëna, mo ince por lasura monn fora, che düc vëiga ci che ëis fat döt cant te chisc ultims agn. Porchël dër n gran giulan da mia pert, y podëis sigü cunté indô sön le finanziamënt dla Regiun inant, cina che i sun, deache chësc é einfach proiec che é valch de bel y che porta por nostes valades. I oress ince tó la ocajiun da s'auguré a düc canc de beles festes da Nadé, ince a ostes families, y che podun indô s'incunté tl ann 2021, düc canc indô adöm, indô n pü' se la cunté, y che rovun indô zeruch ala normalité. Porchël i oress s'auguré de cör dër n bun ann 2021 a düc os, a ostes families, y s'auguré ince dër tröpa sanité, che ara vais, jo, bun inant ince tl 2021. Dër bel giulan de döt cant y de beles festes ciamó. Bun de a dütes, bun de a düc, al é n gran plajëi podëi ester incö chiló cun os y podëi se saludé, a chi che á organisé naturalmënter döt cant te chësta nöia forma dl livestream y suradöt a düc chi che se colegheia y é incö cun nos para a chësta presentaziun dl liber "100 agn Circolo", dada fora dala Lia Mostra d'Ert. Por nos él important, porchël me sál tan bel ince da ester lapró y sostigní chëstes iniziatives, ince sce al n'é nia plü poscibl te chësc momënt da s'incunté personalmënter, s'incunté de persona. Y chiló él porsones che se lascia nia do fora, che se mët a desposiziun y suradöt chiló oressi ti fá n complimënt a chi che á organisé, chi che á lauré te chisc mëisc por dé fora chësta presentaziun y por organisé chësta presentaziun, propi deache an ó nia se lascé do fora. Fa udëi che sun chiló, nosta sozieté afrontëia ince chësc momënt rie, y canche an baia de 100 agn, spo mësson dí che nosta sozieté, y suradüt ince nosta comunité ladina y comunité de Südtirol, de nostes valades de munt, te chisc 100 agn á vissü tröp. Y udëi che al é na continuité ince dl monn cultural, dl monn dla creativité, dl monn artistich é bel, y por nos dër important udëi sciöche les situaziuns desvalies che un podü y messü vire te chisc 100 agn vëgn ince rapresenté ince cun n acompagnamënt, dijun ma, dl monn cultural. Chël é por nos dër important, y i oress ti fá ciamó n iade n complimënt a chi che á lauré fora chësc program, chi che l presentëia, y suradüt rengrazié y dé forza da fá inant insciö. Savun che suradüt por na comunité picera sciöche la nosta, la cultura, l monn dla cultura, l monn artistich é fat da porsones, da porsones y cun tröp impëgn. Y chël ó dí dé inant forza a chi che realisëia, a chi che cheriëia, a chi che dá ince n contribut cultural propi cun süa forza espressiva vigni de. Porchël n dër bel giulan, de gra a düt ci che ëis fat y ci che fajarëis inant, y sun curius de osc laur, de ostes presentaziuns, y auguri a düc canc chi che é incö coleghá na bela presentaziun y suradüt ti proscimi dis de beles festes en familia. Ciarun de tó düta l'energia che vëgn dada da chisc momënc positifs, propi por s'arjigné ca indô a afronté n ann 2021 cun tröpa forza, che adorun propi por afronté vigni cossa che vëgn tla maniera plü positiva poscibile. Porchël ciamó n iade a ostes families y a os düc canc n bun tëmp d'Advënt, tröpa energia positiva y suradüt tröpa forza por l proscimo ann. Düt l bun y na bona presentaziun a düc canc. De gra ai assessëures Manfred Vallazza y Daniel Alfreider per chësta paroles de sustëni. Ie pënse che la va a piz bel plan, y l ie gran ëura da ti dì a chëi che nes cëla da cësa, ulache i possa giapé l liber, liber che speron descëida inant l bunder te chëi che liejerà. L ie n liber nce bën adatà te chësc periode d'Avënt, ulache n se la tol povester cun n pue plu trieva, nmagine che truepes de vo veramënter arà legrëza a pudëi tlo jì n pue plu a sot te chisc anedoc che ie bele n pert unic auzei ora. L liber possen sambën giapé l apustan sota la miscion che unirà śën scrita sot tlo, pudëis udëi, pudëis mandé na e-mail a chësta miscion, nscila pudëis sambën apusté l liber, che à n priesc ncuei per 34 euro, che ie n priesc speziel, daldò uniral 38 euro. Perchël spazëve a apusté bele śën, truepes de vo n'arà mo nia fat la scincundes da Nadel, che vën for lascedes al ultimo, coche sé, perchël tlo pudëis avëi propi na blota scincunda da Nadel. Unide scenó nce de persona, ntan i orars de bibliotech dl Circolo, iló pon nce l giapé, y scenó sambën laite, l Istitut Ladin Micurá de Rü, ulache pudrëis sambën nce giapé l liber. Coche dit, na scincunda che fajerà legrëza. Y po iel unì propi l mumënt nce de rengrazië duc chëi che à fat mesun che l sibe, che l fova puscibl stampé chësc liber, dantaldut de gra al cuntribut nce tlo de truepa ëures de jënt che à metù ite si pascion y si ideal te chësc liber. Rengrazië ulëssi dantaldut te, Gretel, Gretel Senoner, tu foves dal prim mumënt a una de fé pea chësc liber, t'es laurà ora n cunzet, ie rate, cun nia manco, per dé n liber che veramënter respidlea ala perfezion cie che ie stat chisc 100 ani, y rate, iló es tu veramënter n grandiscimo merit. Perchël de gra Gretel, gran pert dl merit va n chësc cont de segur a ti. Nia desmincë ulëssi Rita, Rita Lovas, tu es durmì puech l'ultima nuetes, m'es dit, canche la va agli sgoccioli, coche n dijëssa per talian, dan la publicazion dl liber, iló possen nia plu fé l orar mé de ufize, iló vala tres, tres fin ala fin, y iló veramënter ne t'es tu nia scundù. De gra Rita, t'es propi dat n nuef scors śën tl Circolo coche secretera, y veramënter de gra mo n iede de chësc gran cuntribut, t'es propi fat n boniscimo lëur. Leander, nce tu cun la sensibilità for per l ladin, per dut chël che va ntëur la cultura, ie stat bel che nce l Istitut ie pea. Adurvon for inò la cunlaurazion nce danter la istituzions defrëntes, acioche n lëur posse unì fat. Y chësc rati propi che vën nce ora de chësc liber, l ie d'mpurtanza che ala fin sibel la quadratura del cerchio, y canche n dij dadedò, ma cie, son plu finei, che ie rati propi, ti cialan nscila, stal mpe, l se lascia udëi, l ie propi n liber fat dret bën, scich, stoca. Ma cie fossa pa n liber zënza si cuntenuc, y tlo messons dantaldut nce rengrazië la grupa de lëur, i autores, che se à dat ju, che à nvestì n grumon d'ëura per jì a nrescer, sambën in primis Elfriede Perathoner, che te si funzion de storica ie stata bona de fé n grumon de tuedes, de jì a nrescer ti archifs, de rumé su dantaldut, ajache, sciche n sà, cun lëur d'archif ne possen nia che abiné i documënc mé nscila bel riesc. Y ie rati propi che chëla pert che ie povester n pue' manco cunesciuda, chëla ie ënghe de cër viers per trueps scialdi, scialdi nteressanta da liejer y da unì sëura cie che l fova te chëi prim ani tl Circolo. Ma ons abù nce tlo sambën Sofia Stuflesser, che se à fat n grandiscimo lëur, Medea Moroder, che, coche dit, ne ie purtruep ncuei nia tlo, Christine Runggaldier y pona sambën nce tu, Fabio, che coche presidënt es abù l gran not de coordiné dut y de mëter a jì dut. Rengrazië ulëssi pona sambën chëi che à fat la grafica, Alfons Demetz nes à bel cuntà de ce aventura che l ie stat per ël cunfezioné chësc liber te n cunzet che l stebe mpe. A d'ël ti à judà Daniela De Fazio y duta la Gruppe Gut. Auzé ora ulëssi però sambën nce Simon Perathoner de Caio, che à abù l'idea y l cunzet de chësc liber al scumenciamënt. Anni Corradi à laurà adum a Gretel tla scuadra de redazion, à fat ënghe ëila n boniscimo lëur dret a puntin, y a puntin ie nce stat l letorat fat da Marina Demetz y sambën nce dala cunlauradëures dl Istitut Ladin Micurà de Rü. Po sambën Cordes y Butons: cie fossa pa Nadel zënza n pue' de mujiga, te chësc mumënt ulache ne pudon bel nia jì dlonch y ulache messon n pue' sté a cuz? Almanco chësta nota nes à n pue' ralegrà y à purtà n pue', dijon, n pue' d'atmosfera ënghe tlo per chësta prejentazion. Perchël de gra a duta la grupa Cordes y Butons. Y nia per ultimo, y ie muesse dì la urità, canche son unì ite tl studio me é pensà: chisc tlo à fat la cosa sul serio, l ie passà tëmp dal 1920. Duta la grupa tlo de Bean y dl studio dl team Webe, che nes à permetù ncuei propi de pudëi tò su chësta trasmiscion a na maniera dassënn prufesciunela, y ie rati che zënza d'ëi ne fossel nia stat mesun, ënghe ma tragica. Ie rati propi, vo ne i udëis nia, ma ëi à veramënter fat n boniscimo lëur. De gra Bean. Ala fin sambën rengrazion mo n iede duta la istituzions nce politiches, provinzia, chemun y sambën region. La region n gran pert nes à dat n bel cuntribut per l liber, zënza chël sustëni ne fossel nia mesun dé ora n tel liber. Ma l gran rengraziamënt, y chël me sta a cuer sën dì, ti va a duc i ulenteres che, unfat te ce forma, te duc chisc ani à dat ca si tëmp per fé che l Circolo sibe veramënter na cësa viva. Na cësa ulache uni di ie n plajëi a udëi jënt che va ite, jënt che va ora, jënt che po sta mé n ann pra l cunsëi, jënt che vën a fé na performance o che datrai ie mé per cajo tlo, zënza bel ulëi. Dut chësc porta pro che nëus ala fin on al didancuei dlongia, dijon, la gran seves che on te Gherdëina, nce povester n pue' n'onda n pue' plu alternativa, n pue' autramënter, y che permët dantaldut che uniun abine tlo tl Circolo na si lerch. Cun chësc ulëssi finé via. L ie stat per mé n plajëi pudëi mené tres chësta prejentazion dl liber, coche dit n pue' autramënter, ma ie ne posse fé auter che rengrazië mo n iede duc per chësc lëur che ëis fat, y a vo ve diji: jide a cumpré l liber, che l se paia. Na bela sëira a duc y viva l Circolo!